Kamata te tapuakiga i te igoa mamalu o te Atua Tolutasi, te Atua te Tamana, te Atua te Tama, te Agaga Tapu. Ko omai ke tapuaki atu tatou ki te Atua sili, ke fai te tou talo. Te Atua, te motou Tamana i te lagi. Te Atua koe, te Atua telā e sili. E sili kese koe, ia koe ko te Tamana o tamana. I o koe foki a vikiga mo tavaega. Ia koe foki i te Aso Tapu tenei, ko lotu fakatasi atu ei matou au fanau. Ko oti ne matala mataloa, tala ne tou alofa tau fanau mo matou. Ke ulufale nei matou, ko te mea ke fagai i tou Agaga nei. Akai atu ei matou i te malu mo te mana o tou Agaga Tapu, i luga mai, ko te mea ke fakatonu ne ia te tapuakiga a matou. Kae ke tonu i tou igoa mamalu te Atua tenei, tapuaki matou. Amen. Pese atu tatou i te pese ko oti ne fakatoka mai ki ona vikiga. Fakafetai mo ana vikiga. Ko te mea e faitau tatou ki muna a te Atua. Ka maua a te tusi faitau ki tatou mai te Feagaiga Mua, mai te tusi o te Salamo. Salamo. Salamo e 121, faitau mai te fuaiupu muamua ke oko ki te 8. Feagaiga Mua, Salamo. Salamo e 121. Kamata te faitau mai te fuaiupu muamua ke oko ki te 8. Kafai ko maua, ko maua atu, fakamolemole ke faitau fakatasi tatou. Faitau. E kilo aku mata ki mauga, e maua i fea toku fesoasoani? E maua toku fesoasoani mai te Aliki, telā ne faite ne ia te lagi mo te lalolagi. Ka se tuku ne ia koe. Ana e fakatili la mona, te lau e fakamanuia. E fakasoko te tapuakiga i te pese ne fakatoka mai ona vikiga. Fakapilipili tatou ki mua o te Atua i tou talosaga. Molimoli atu ei te tou talo fakafetai, tena atu i te tausaga. Mai mai se tau mana fakatasi. Ke ifo mai talo tatou ki te Atua. Te Atua, te motou Tamana i te lagi. Koe ko te Atua telā e mamalu, e mana, e tapu tou igoa. E tapu, e tapu, e tapu tou igoa. E tapu tou igoa, me i tupu mo aliki katoa o te lagi, te lalolagi, e ifo atu katoa ki a koe. Fakatasi mo matou tagata ou. Fakafetai te Atua, ko mafai o maua ne matou te avanoaga taua kae gali, kae matagofie. Ko te mafai ne matou o ulufale ki tou fale tapu. Ke omai matou o fakafoki atu ou vikiga. E tusa ei ko tou alofa e tumau, kae mautakitaki ki luga i a matou. Ia koe ko te Atua telā fai tama lei. E se mafai foki ne koe o fakapuli matou i aso takitasi mo itula o te mesee. Kae e fakatau alofa. Ia koe ko te Atua telā e sili, e sili i mea katoa. Koe ko te Atua telā ne faite ne koe te lagi mo te lalolagi. Ne faite ne koe i tou malu, mo tou mana, mo tou tapu. Ne faipati koe ki mea katoa ke foliga, ke foliga ki olotou foliga. Ne fakatu foki ne koe ki olotou tulaga, ke tumau, mautakitaki. I te kamataga, ke oko mai loa nei, e seai foki loa se fuli. Tau muna e mautakitaki, pelā mo se moli e maina. Koe ko te Atua telā e fakasoasoa ne koe aso takitasi. I tau tuku, i tau fuafuaga, i tau fakasoa ki luga i motou ola, Atua. Fakafetai te Atua. Fakafetai matou, me lagona faeloa ne matou a te gali mo te mafanafana o tou aso. Tenei ko fai mai nei. Mai te vaiaso katoa, ne gasuesue matou i tulaga o te manavase o te olaga tenei. Kae talitonu matou, ia koe ko te Atua telā e se mafai o maua ne koe se vaivai. I tou malosi, e seai foki loa se mea i te lalolagi nei e pau mo tou malosi. Tou mana, e seai foki se tino e fakatusa ki ei. Tou mana. Tou tapu, e penā foki loa. Ko koe foki ko te Atua te aita. E tapu. Me i a koe, ne faaite ne koe matou tagata ki ou foliga. Mai au galuega mana katoa ne fai, kae a pa seke mai ei o te tagata. Ne seki faipati koe, kae ne puke ou lima. Fakatu kae faaite ne koe i ou lima malu, i ou lima mana. Ne fakatapu ne koe te foitino, ko te mea ke faaite ne koe. Ne faaite ne matou a manakoga o koe. Tenei ko mafai ei ne matou o tulaki atu i tou aso tapu. E ui e vaivai matou i vaivaiga o te olaga tenei, kae fakafetai te Atua mo tou Agaga ma malosi fesoasoani. E maua ei ne matou te ati lelei o te taeao tenei te Atua, o te katu aso o te vaiaso tenei. Fakafetai te Atua, tou agalelei, tou malosi. Fakafetai mo te ola, te malosi, maua ne matou i aso takitasi. Fakafetai foki mo te ea tenei ne aumai ne koe se isi togi mo manava matou, ko te mea ke ola matou i te lalolagi faigata tenei. Kae tasi loa te ala tu e tau o fai ne matou. E fakafoki atu ne matou ki a koe a vikiga mo tavaega konei ke fakafoki atu ne matou ki a koe ko te Atua telā e tolu ou peresona. E tolu ou peresona, kae tasi loa koe ko te Aliki tutu o te lagi mo te lalolagi. Tenei e ifo kae tapuaki atu ei. Fakafetai mo te Agaga Tapu, i a ia e ola galue i loto i a matou takitasi. Takitaki ola ne ia matou i auala tonu mo mea kae tau o fai ne matou i tou mua. Moa e tosina matou i te segali o te lalolagi tenei. Fakafetai te Atua, tau muna e auala i tau tusi tapu, pelā e fai mo moli e fakamaina ke i auala e ola ei matou. I so se koga e ola ei matou, e maina matou mai luga i tau matou. Tau tusi. Ko te muna ola tenā e ola ei matou. Ko uiga fakaasi katoa o tau Tama, tau Fuatasi ko Iesu Keliso, i te olaga i te lalolagi tenei. Telā ko te kamupasi i te lalolagi tenei. Kolā katoa e fakatino mai loto i tau muna. Fakafetai te Atua, me ko maua ne matou te saolotoga e auala i tau Fuatasi, i a ia ne mate i te satauro. Maligi tena toto, ko te mea ke ola matou tagata vaivai mai sala se tonu o matou. Te Aliki, te Atua te matou Tamana. Ke tumau i a koe tou malu, tou mana, tou tapu, nei ke o koe loa te sega. Talo akai matou i tou malu, tou mana te Atua. Te vaitau tenei e fai aki atu ei matou i tou malumalu tenei. Te Atua te Tamana, matou ko olo atu ki a koe i ou mua, mo te fakamagaloga a matou i vaivaiga a matou. Mai te vaiaso tenei ko mavae atu, i tulaga ne olo olo ei matou. Mea ne fai ne matou. Uiga fakaasi a matou. Uasia a matou i loto i matou kāiga. Uasia a matou i matou tuakoi. Te lalolagi faigata tenei e numi ei matou. Te Atua te Tamana alofa, matou ko fakapilipili ki ou mua i te ava mo te mautasi te Atua. Ke alofagina ne koe tagata vaivai a matou. Fakaola mai matou i motou se tonu. Maligi tou toto. E akai atu ei matou, ke magalo matou i toto maligi o tau Fuatasi ko Iesu, e tau atu ei matou i talo akai ki a koe te Atua mana. Ko olo atu matou i manakoga matou. I a koe ko te Tamana, telā ko Tamana. E se mafai matou o akai ki se tino fakatea e maua mai ei se motou lei. Matou ko olo atu i te talitonu, te ava matou. E manako matou e tuku fua mai ne koe se tino. Ko akai atu ei matou, o te tapuakiga tenei a matou e tapuaki atu ei matou. Te Atua te Tamana, fakaako aka ne koe te motou tapuakiga. Tuku mai ou lima mana, fakamalu te motou tapuakiga tenei, ko te mea ke mafai ne matou o takitaki te motou tapuakiga tenei ki ou mua i te ava mo te fakamagalo. Te Atua te Tamana, i loto i te motou ekalesia nei, e akai matou. E ulu te motou ekalesia, telā ko tau tami. I te faigata o te olaga, kae maise ko te ekalesia, te tausi. Te Atua te Tamana, tou alofa ke atagina i loto. Tena foitino ke tupu ola te foitino, i te foitino, kae maise te ola fakateagaga. Ke fakatumau ne koe. Te mafaufau ke ola, auā ko te takiga o tau lafu mamoe. Fagaigina i tou malu, tou mana. Kae fakatapu i so se mea e fai ne koe. Fakamanuia ne koe te ekalesia matou nei. Ko te akai, te Atua, e akai matou tou mana te Atua. Ke aumai ne koe pela mo tau masani. Talo matou ki a koe i vasega i loto i tau ekalesia tenei. Tau ekalesia tenei te Atua. Ke fakamanuia ne koe vasega, ko la e galue, e vakai a te foitino la o koe i loto i tau galuega. Fakamanuia ne koe. Talo matou ki a koe te Atua, o latou ka fia maua tou fesoasoani. Ko pokotia i te vaitau tenei mo masaki, ka sagai mo latou. Kae maise mo fanoanoa mo sagai mo nisi. Te Aliki te Tamana, ou lima malu, ou lima mana, ke fakaeke atu, ke fakamama ne koe a fanoanoa, kae maise ko latou ko se katoatoa te malosi. Te ulusina o tau ekalesia tenei, i te taumatua, ke penā foki te Atua, ke fakamanuia ne koe. Tuku atu te ola, te malosi, ko te mea ke mafai ne matou o atagina i loto i tau ekalesia tenei. Ke ola fakatasi matou i te mautinoa, me matou pela me se kāiga e tasi. Fakamanuia ne koe latou ka koi taumafai o salasala tokofiti mo se nofo lei i luga i te fenua nei. Te Atua, fakafaigofie mai ne koe auala, kae fakatino mai ne koe a te koga e tau o olo matou ki ei, ko te mea ke faigofie a te fakatokaga o te nofo lei o matou i luga i te fenua nei. Talo matou ki fanau foliki i loto i tau ekalesia. Matou e akai i tau taleni ke fakataleni aka ne koe a fanau ke tupu ola i te foitino mo te mafaufau, ko te mea ke fai latou mo te ataeao i loto i te motou ekalesia tenei. Fakamanuia otou kaiga takitasi i te ola tumau matou i luga i te fenua tenei. Aumai tou Agaga ke ola fakatasi matou, fakatino a mea e tau o fai ne matou. Kae koi ola matou i te olaga faigata tenei. Matou e talo ki a koe. Ko latou e fia maua foki lotou fesoasoani, ke penā fesoasoani a koe ki ei. Talo matou, tau muna i te taimi tenei. Talo matou, ke fakataua ne koe te taua i te ao matou. I so se muna mai loto i tau muna tapu, se muna e ola kae aoga mo motou olaga tavini mo koe. Te Atua te Tamana, ko se mafai ne matou o laulau atu takitasi motou manakoga, ona ko te vaivai o matou te vā fakasagai matou mo koe lei. A koe ko te Atua tela e matea ne koe manakoga o matou takitasi. Ko akai matou ki tou malu, tou mana, fakamolemole, fakataunu mai ne koe i au tu masani ko te alofa tauanoa. I te talosaga tenei matou e avatu i te igoa tapu o tau Tama, ko Iesu Keliso. Tena igoa tenei talo atu ei matou. Amene. Ke fakasoko te tapuakiga a tatou i te pese ko fakasoko mai. Te vanoa tenei e momoli ne au tavaega te alofa o te Atua, ko te mafai o kilo mata fakatasi i te Aso Tapu. Fakafetai te Atua. Fakafetai foki au i te maua o te avanoaga tenei, ko te mafai ne au o tu i te Aso Tapu tenei, ko te ekalesia. Ko te lauga i te igoa o te Atua Tolu Tasi Tapu. Te Atua te Tamana, te Atua te Tama, te Agaga Tapu. Ka maua te matua i te tusi telā ko faitau ne tatou mai te feagaiga mua, i te Salamo e 121. A ko filifili te fuaiupu muamua ke fai mo matua. E fai penei: E kilo aka oku mata ki mauga. E a, e maua mai fea toku fesoasoani? Te ulu o te lauga e fai penei: Kilo tonu ki te Aliki. Kilo tonu ki te Aliki. A te fatu pese e pelu, ko fatu ne ia ki Tupu ana pese, se fekau tafasili te taua, tela a tena fenua ko Isalaelu. Fakalogo ki te fekau a te fatu pese: E kilo aka oku mata ki mauga, e a, e maua mai fea toku fesoasoani? Mai tupu fakafesili a te fatu pese. Kae tali aka foki ne ia i te agaga tāua o tena fekau. Ana muna, e maua toku fesoasoani mai te Aliki, tela ne faite ne ia te lagi mo te lalolagi. Taina, tenei a te fekau tāua te fatu pese. Tela se fekau, tela se fakasino, se fekau tela e fakailoa. E iloga ei ne tino o tena fenua a te tulaga tela e tāua o latou o fai. Tulaga tela ka mafai ei o manuia ei latou, ko te mea ke kilo tonu latou ki te Aliki. Tulaga tela ka mafai o mauagina ei ne latou a te fesoasoani mai te Aliki. E talitonu foki tatou tupulaga o te mainaga o te lalolagi i aso nei. E talitonu tatou me tenei foki a te kalagagina, a te kalaga o te talalei mo aso nei. Te talalei o aso nei e kalaga faeloa o fakasino, e fakailoa me ko Iesu, me ko Iesu eiloa ko te auala. Ko Iesu eiloa te muna tonu. Ko Iesu foki ko te ola e se gata mai. Tela la a te kalaga o te ola e maina, e maina te funga. Te kilo tela e se gata fua i te mafaufau mo te agaga, kae aofia foki ei a te talitonu mo te fakalogo, fakatasi mo te fakamoemoe. Ko tulaga katoa o te kilo tonu ki te Aliki. Tela ka kilo mai ei te Aliki, kae aumai ei ne ia a tona fesoasoani. Iesu Keliso, e ui te faigata o tena ala tau atu i te satauro mataga, e seki mataku, e seki fakafoki, io me se toka. Ne tumau mautakitaki te kilo o ana mata, tena loto toa, e auala i tena talitonu mo tena fakatuanaki, tena Tamana. Tela ne mate a ia i te tanuga, i te malosi, i te malosi o te tanuga. Toe tu manumalo foki a ia mai te mate. Ko te mea ke maua ne ana fanau a te ola e se gata mai, e se gata mai e ola. E kilo ake aku mata ki mauga. E a, e maua mai fea toku fesoasoani? I loto nei. Amen. Toka atu te tapuakiga tatou ki te pese. Ia, mafai ne matou fai manuia. Ia, o le viiga mo te lava e matou. Tau muna e fai patu ne matou, matou i te fanau vaivai. Se lava ko te matou. Ua vai matou ki te matou. Agaga Tapu ke uga mai ki loto i matou. Ko te mea tonu, te fakamaina a mana. Nei ia ke matou i tou loto, i tou mana. A te tāua ia matou. Ko te Tamana. Ko manuia te koa mai ne koe mo te ola. Koe ka foki atu nei matou ai. Ko kai tau matou. Talitonu matou me koe. Talitonu matou ia koe. Latou e fakamanuia ne koe lima o latou mai. Matou tala ane ko. Mai mua nei ko fakea te matou, tala matou ko pena, ko tu ma mai. Ko igoa Iesu tenei.